ᐄ, ᑕᑯᔭᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᑰᒑᐱᒃ ᐊᒐᐃᓚ ᑕᑯᕙᓪᓚᙱᑕᕗᒍᑦ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᑯᓐᓇᕋᕕᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒥ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓈᓚᑦᑐᑦ CKCU 93.1 FM Anishinaabe ᓄᓇᖓᓂ. ᑕᒡᒐ ᐅᓪᓗᒥ ᑕᑯᑦᓴᐅᔪᑦ, ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᐅᓪᓗᒥ ᐱᒋᐊᖅᑐᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᖅ ᒫᓐᓇ Carleton ᓯᓚᑦᑐᓴᕝᕕᖓᓂ, Nideyinàn ᐃᓪᓗᔾᔪᐊᒥ, ᑖᓐᓇ ᐋᑐᕚᒥ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒡᒐ ᐋᑐᕚᒥᐅᑕᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᖃᑦᑕᓂᐊᓕᒻᒪᑕ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓄᑦ. ᑕᒡᒐ ᐅᖃᖅᑎᐅᓂᐊᖅᑐᖓ ᐅᕙᖓ ᓯᐅᑎᐊᐱᒃ, ᐃᖃᓗᒻᒥᐅᑦᓯᔭᐅᔪᖓ ᐋᑐᕚᒥᐅᑕᐅᓕᖅᑐᖓ, ᑕᕝᕙ ᑕᑯᓐᓇᖅᑕᕗᑦ, ᑕᑯᓐᓇᖅᑕᓯ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᓈᓚᒍᒪᒍᕕᑦᑕᐅᖅ ᓈᓚᒍᓐᓇᕐᒥᔪᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ckcufm.com-ᒥ. ᑕᒡᒐ ᒫᓐᓇ CKCU ᐅᖃᓪᓚᕝᕕᖓᓃᑦᑐᒍᑦ, ᑖᓐᓇ Nideyinàn ᐃᓪᓗᔾᔪᐊᒥ. ᐄ, ᑕᒡᒐ ᐅᓪᓗᒥ ᑐᓵᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑕᕗᑦ, ᑕᑯᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᒃ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐊᑦᑐᐊᖓᔪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓂᐊᓕᖅᑐᑦ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ ᖃᐅᔨᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᓇᓪᓕᐊᑦ ᓵᓚᖃᖃᑦᑕᒻᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓵᓂᐊᓕᕐᒥᔭᕗᑦ ᓯᐊᕈᒃᑲᓐᓂᖅ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ Junos-ᒥ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᑐᓵᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ ᓯᐊᕈᒃᑲᓐᓂᖅ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᑖᓂᒃ ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖅᑐᓂᒃ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᔪᒥᒃ Beatrice Deer ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑐᓴᐅᒪᒋᓂᐊᓕᕐᒥᔭᕗᑦᑕᐅᖅ. ᐊᑏ ᑕᒡᒐ ᑕᕝᕙ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᑭᑦᔨᓯᐱᒥ ᐃᓄᓐᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐅᓚᖓᔪᑦ IESP-ᒥ Carleton ᓯᓚᑦᑐᓴᕕᒡᔪᐊᖓᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ, ᑕᒡᒐ IESP ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᒪᑐᐃᖓᓕᖅᑯᖅ, ᑕᑕᑎᒋᐊᓖᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓕᖅᐳᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ. ᐄ, ᖃᐅᔨᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᓯ ᑖᑦᓱᒥᖓ IESP ᐃᓚᐅᒍᒪᒍᕕᑦ ᑕᑕᑎᒋᐊᓖᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᕗᑦ Carleton ᓇᓂᒍᓐᓇᖅᑕᐃᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐱᖅᓲᑎᖃᕈᕕᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ IESP ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᓐᓇᕐᒥᔪᑎᑦ, ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ IESP-ᒧᑦ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᖅ Riley Gooden. ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑕᐃᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ iesp@carleton.ca. ᐃᓛᒃ ᑕᒡᒐ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᑖᓐᓇ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖅᑐᐊᐲᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ IESP-ᒥ ᑕᒡᒐ Carleton-ᒥ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓕᖅᐳᑦ. ᑕᕝᕙᑦᑕᐅᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑐᓴᐅᒪᓕᕆᔨ ᒥᑦᓵᓄᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ Carleton-ᒥᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ. ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᓄᓇᓕᕋᓛᖓᓐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ CJIIC ᑕᐃᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖅ Certificate in Journalism in Indigenous Communities. ᑖᓐᓇ ᐊᐅᓚᑦᑎᔨ Duncan McCue ᐃᓕᓴᓐᓇᖅᑐᖅ CBC-ᒃᑰᖃᑦᑕᔪᔪᖅ. ᑕᒡᒐ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑕᖓ ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᑦᓱᒥᖓ CJIIC. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᒻᒪᑕ Mastercard-ᑯᓐᓄᑦ ᑕᒡᒐ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᕙᓂ ᓄᓇᑦᓯᐊᒥᓪᓗ ᑕᒡᒐ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᖁᔨᕗᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᐃᓚᐅᖁᔨᕗᑦ, ᑕᒡᒐ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᒍᕕᑦ ᓄᓇᑦᓯᐊᒥᓪᓗ, ᑕᒡᒐ ᑮᓇᐅᔭᓂᒃ ᑐᐱᖅᓯᒍᓐᓇᖅᑐᑎᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᐅᒍᒪᓪᓗᑎᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ CJIIC. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒫᓂ Carleton-ᒥ. ᑕᒡᒐ ᓅᕈᒪᙱᒃᑯᕕᑦ ᐋᑐᕚᒧᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᐅᔪᐊᓗᒃ ᓄᓇᓕᕋᓛᒦᑐᐃᓐᓇᕈᒪᒍᕕᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᓗᑎᑦ, ᑕᒡᒐ CJIIC-ᒥ ᐃᓚᐅᒐᓱᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ, ᑕᒡᒐ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᑖᑦᓱᒪᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᐅᒍᒪᒍᕕᑦ, ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ Carleton, www.carleton.ca/indigenous-ᒧᑦ ᑖᓐᓇ CJIIC ᕿᓂᓗᒍ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ cjiic@carleton.ca. ᑕᒡᒐ CJIIC ᑖᓐᓇ ᓇᐃᒍᑎᑦ Certificate in Journalism in Indigenous Communities. ᐃᓛ ᑕᒡᒐ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᕕᑦ ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᒻᒥ ᐃᓚᐅᒍᕕᑦ ᐊᖏᕈᑎᒻᒥ ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑮᓇᐅᔭᖅᑖᕋᓱᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ scholarship, ᑖᕙᓂ Labrador-ᒥᐅᑦᓴᔭᐅᒍᕕᑦ ᑐᑦᓯᕋᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ scholarship. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ ᐊᖏᕈᑎᖏᑦ ᐃᓚᐅᔪᓄᑦ ᑕᒡᒐ ᑮᓇᐅᔮᐲᑦ. ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ www.ngc-ng.ca. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑎᑎᕋᓪᓗᑎᑦ scholarship@ngc-ng.ca. ᐃᓛ ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᓕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ Vancouver Film School, ᑖᒃᑯᐊ Vancouver-ᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᐊᖅ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᒍᒪᓐᓂᕈᕕᑦ ᑕᒡᒐ ᐃᓕᓐᓂᐊᕋᓱᐊᕈᒪᓐᓂᕈᕕᑦ ᑖᕙᓂ Vancouver-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᔨᖏᑦ ᐋᑐᕚᒦᓛᖅᑐᑦ May 26-ᒥ. ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒦᓕᖅᐸᑕ ᐊᐃᑉᐱᒻᒥ ᑐᐱᖅᑑᑦ 26, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓂᒃᑳᖃᑦᑕᓛᖅᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑦᑕᒻᒪᖔᑕ Vancouver-ᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᖅ ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᒻᒪᖔᖅᐱᑦ. ᑕᒡᒐ ᐃᓅᒍᕕᑦ ᐊᑦᓱᕆᐊᓪᓚᒃ ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᒐᔭᖅᐳᑎᑦ ᑕᐃᑲᓂ May 26-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᕕᑦ ᑖᑦᓱᒪᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑕᑯᓂᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ vfs. edu/infosessiontour. ᐃᓛ ᑕᒡᒐ Vancouver Film School ᑕᒡᒐ ᐃᓚᐅᒍᒪᒍᕕᑦ ᑕᐃᑯᖓ ᒫᓐᓇ ᒪᑐᐃᖓᑎᑦᓯᔪᐊᐲᑦ. ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒦᕋᓗᐊᒍᕕᑦ ᓇᒥᑐᐃᓐᓇᖅ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓴᕈᐃᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓂᐊᓕᕐᒥᔪᐃᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. ᐊᐃ, ᑕᒡᒐ 2 ᐅᓐᓄᓴᒥ ᐱᖓᑦᓯᕐᒥ Jane Singoorie ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ. ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᐊᑎᓕᐅᕈᓐᓇᖅᑐᓯ Jane Singoorie-ᒧᑦ ᑎᑎᕋᓪᓗᓯ jane.singoorie@isaruit.ca. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓴᕈᐃᑦ ᐋᑐᕚᒦᑦᑐᐃᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᙳᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ Rideau High ᑕᐃᑲᓃᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐃᓴᕈᐃᑦ Odawa-ᒥ ᐃᓪᓗᖓᓂ. ᐃᓛ ᑕᒡᒐ jane.singoorie@isaruit.ca ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑕᐅᒍᒪᒍᕕᑦ ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑐᙵᓱᒃᑐᐃᑦ. ᐊᐃ, ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ Broad Reach Canada ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᑦ Ships to Shore. ᑖᒃᑯᐊ 2019-ᒥ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᔪᔪᐃᑦ ᑖᓐᓇ Ships to Shore, ᒪᒃᑯᑦᑐᓂ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᒥᕆᐊᖅ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᐅᓚᑕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᓄᕆᒻᒧᑦ ᑕᓗᕐᔪᐊᒥ ᐊᑐᓪᓗᓂ. ᑕᒡᒐ ᒪᒃᑯᑦᑑᒍᕕᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᙳᑕᖃᕈᕕᑦ ᐃᓚᐅᒍᒪᒐᔭᖅᑐᒥ ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑕᐃᑯᖓ Ships to Shore-ᒧᑦ ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᑦᑐᓄᑦ 12-ᓂ ᐅᑭᐅᓖᑦ 30-ᒧᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᖅᑐᑦ. ᑐᑭᓯᒋᐊᒍᒪᒍᕕᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ www.broadreachcanada .ca-ᒥ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ info@broadreachcanada.ca. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐅᖄᓚᕕᒋᒍᓐᓇᒻᒥᔭᐃᑦ. ᑕᒡᒐ ᐅᖄᓚᐅᑎᖓ 416-850-5755. ᑖᓐᓇ ᓇᕿᒃᑲᓐᓂᓗᒍ 4. ᐄ, ᑕᒡᒐ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᐊᐲᑦ ᒪᒃᑯᑦᑐᓂ ᐃᓄᓐᓂ ᐃᓚᐅᖁᔨᔪᐊᐲᑦᑕᐅᖅ. ᐸᐅᒃᑑᑎᒃᑯᑦ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓛᕐᒥᔪᑦ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ, ᑕᐃᑲᓂ Museum of Nature, ᑖᒃᑯᐊ May 20-ᒥ 10 ᐅᓪᓛᔅᓴ 4 ᐅᓐᓄᓴᒻᒧᑦ, ᑖᕙᓂ ᐸᐅᒃᑑᑎᒃᑯᑦ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓛᖅᑐᑦ ᑖᔪᒥ ᐅᓂᑉᑲᐅᓯᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓈᓚᖃᑦᑕᕆᐊᖅᑐᒍᒪᔪᑦ ᑕᐃᒃᑲᓂ Museum of Nature-ᒥ ᑕᑯᓐᓇᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑲᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᐅᒃᑑᑎᒃᑯᑦ ᑕᐃᒃᑲᓃᓛᖅᑐᐊᐱᑦ, ᐱᖓᔪᐊᑦ ᑐᐱᖅᑐᑦ 20, 10 ᐅᓪᓛᓴ 4 ᐅᓐᓄᓴᒧᑦ. ᑕᒡᒐ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑖᓐᓇ asavory@pauktuutit.ca, ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑕᐃᑦ ᑖᓐᓇ asavor y@pauktuutit.ca. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᐃᑯᖓ ᐃᓯᕆᐊᖅᑐᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ, ᑕᐃᑯᖓ Museum of Nature-ᒥ ᐊᑭᖃᖃᑦᑕᙱᑦᑐᐊᐱᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ, ᐃᓛ ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ ᑕᒫᓂ engineer-ᒥ ᐃᓚᐅᔪᑦ ᑕᑯᔭᐅᖃᑦ ᕙᓪᓕᐊᒥᐊᖅᑐᓂᑦ ᑕᒡᒐ Canadian Museum of Nature. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ Odawa, ᑕᒫᓂ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑐᙵᕕᖓ Odawa powwow-ᑎᑦᓯᓛᖅᑐᐊᐱᑦ, ᖁᕕᐊᓱᑎᑦᓯᓛᖅᑐᑦ, ᑐᐱᖅᑐᑦ 23 ᐊᒻᒪᓗ 24. ᑕᒡᒐ May 23, 24-ᒥ ᖁᕕᐊᓱᑎᑦᓯᓛᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ Odawa ᐊᓪᓚᑎᑐᑦ powwow. ᑕᒡᒐ powwow-ᒥ ᖁᕕᐊᓱᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ, ᒧᒥᖃᑕᐅᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ, ᑕᑯᓐᓇᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ, ᑕᒡᒐ ᑐᙵᓱᒃᑐᑎᑦ powwow-ᒥ ᐊᓪᓚᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᐊᐱᑦ. ᓯᓚᒦᓛᖅᑐᐃᑦ 815 St. Laurent Boulevard-ᒥ, ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᑦ Rideau High School-ᖑᖃᑦᑕᔪᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ Odawa ᐃᓪᓗᕆᓕᖅᑕᖓ. So, ᑖᕙᓂ 815 St. Laurent Boulevard. ᑖᕗᖓ powwow-ᓕᐊᖃᑕᐅᒍᒪᒍᕕᑦ. ᑕᒡᒐ ᑐᑭᓯᒋᐊᒍᒪᒍᕕᑦ, ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ reception@odawa.on.ca. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᖄᓚᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ 613-722-3811-ᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊ Odawa ᐊᑭᖃᖃᑦᑕᙱᑦᑐᐊᐱᑦ ᐃᓯᓪᓗᓂ, ᓯᓚᒦᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓇᖅᑐᐊᐱᑦ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ. ᐃᓛ, ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ. ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ ᓂᕈᐊᖅᑎᑦᓯᓛᖅᑐᑦ ᑐᐱᖅᑐᑦ 27-ᒥ. ᑕᒡᒐ ᓂᕈᐊᕋᑦᓴᐃᑦ ᑕᓪᓕᒪᐅᔮᖅᑐᑦ, ᑕᓪᓕᒪᐅᔮᖅᑐᑦ ᓂᕈᐊᕋᑦᓴᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ Sam Alagalak, Okalik Eegeesiak, Paul Irngaut, Jerry Komaksiutiksak, Andrew Nakashuk, Willie Nakoolak, Jerry Natanine, Cathy Towtongie, Jeremy Tunraluk, ᐊᒻᒪᓗ Gloria Uluqsi. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᕋᑦᓴᐅᔪᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃᑯᓐᓄᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᕋᓱᐊᖅᑐᑦ. ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᓛᕐᒥᔪᑎᑦ ᐱᖓᔪᐊᑦ ᑐᐱᖅᑐᑦ 20-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐋᑐᕚᒦᑦᑐᑦ ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᓛᖅᑐᑦ Larga Baffin-ᒥ, ᑖᓐᓇ 2716 Richmond Road-ᒦᑦᑐᑦ. ᒪᑐᐃᓛᖅᑐᑦ ᓂᕈᐊᕐᕕᖓ 10 ᐅᓪᓛᓴ 7 ᐅᓐᓄᑦ ᒪᑐᓛᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ Edmonton-ᒥᐅᑦ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᑎᓛᖅᑐᐊᐱᑦ. ᑖᓐᓇ Central Lions ᐱᙳᐊᕐᕕᖓᓂ ᓂᕈᐊᓛᖅᑐᑦ Edmonton-ᒥ. ᓇᒻᒪᖏᑦ ᐊᑦᓱᐊᓗᒃ ᐊᒥᓱᒻᒪᕇᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᑲᐃᓐᓇᕐᓚᒃᑲ. 11113, ᑖᓐᓇ ᐃᓪᓗᖓ ᓈᓴᐅᖓ, 113th Street-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ Edmonton-ᒥᑦᑕᐅᖅ 10 ᐅᓪᓛᓴ 7 ᐅᓐᓄᑦ ᓂᕈᐊᓛᖅᑐᑦ. Winnipeg-ᒥᑦᑕᐅᖅ ᓂᕈᐊᖅᑎᑕᐅᓛᕐᒥᔪᑦ, Winnipeg-ᒥᐅᑕᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖂᑕᖅ ᓯᓂᑦᑕᕕᖓᓃᓛᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ 14 45 Portage Avenue-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊᑦᓴᐃᓐᓇᑦᑕᐅᖅ 10 ᐅᓪᓛᓴ 7 ᐅᓐᓄᓴᒧᑦ ᒪᑐᐃᖓᓛᖅᑐᑦ ᓂᕈᐊᕐᕕᒃ. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ Yellowknife-ᒦᑦᑐᑦ ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᓛᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᑐᙵᕕᒃ, Baker's Community Centre-ᒦᓛᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ 5710 Franklin Avenue-ᒦᑦᑐᑦ. ᑖᓐᓇ 10 ᐅᓪᓛᓴ 7 ᐅᓐᓄᒧᑦ ᓂᕈᐊᕐᓇᐅᓛᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ, ᑕᒡᒐ ᑐᐱᖅᑐᑦ 20-ᒥ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑐᐱᖅᑐᑦ 27 ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᓛᖅᑐᓯ. ᐄ, ᓲᕐᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᓯᒋᐊᒍᒪᒍᕕᑦ elections.tunngavik.com-ᒥ ᖃᐅᔨᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᐱᓕᕆᔪᑦ Joe Adla Kunuk, ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑕᐃᑦ nticro@ayaya.ca. ᑖᓐᓇ ᐅᖄᓚᕕᕈᓐᓇᕐᒥᔭᐃᑦ Adla 867-222-3634-ᒧᑦ. ᐃᓛ, ᐊᑏ ᓂᕈᐊᕈᓐᓇᕈᕕᑦ, ᓂᕈᐊᕆᐊᖅᑐᕈᓐᓇᓛᖅᑐᓯ, ᑕᒡᒐ ᓂᕈᐊᕇᕈᑦᑕ gift card-ᑖᖅᑎᑕᐅᓛᖅᑐᐊᐱᒻᒪᕆᐅᔪᒍᑦ ᓂᕈᐊᖅᑐᑦ. ᑕᒡᒐ ᑕᕐᕆᔭᕈᒪᓐᓂᕈᕕᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ ᑐᐱᖅᑑᑦ 23 ᐅᓐᓄᓴᒃᑯᑦ ᖁᓛᓂ 12:30, 2:30-ᒧᑦ ᑕᑯᓐᓈᑎᑦᓯᓛᖅᑐᐊᐲᑦ ᑕᐃᑲᓂ Mayfair. ᓴᓇᐅᕈᑎᔪᓐᓄᓪᓗ ᓇᑦᓴᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑯᒪᓛᖅᑐᑦ, ᓴᓇᙳᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᑕᕐᕆᔭᓪᓗᑎᑦ. Ocean's Eleven, ᑖᓐᓇ ᑕᑯᑦᓴᐅᓛᖅᑐᑦ, ᑖᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᐊᓗᒃ Ocean's Eleven ᑕᑯᑦᓴᐅᓛᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᑐᐱᖅᑑᑦ 23-ᖑᓕᖅᐸᑦ Mayfair ᑕᕐᕆᔭᕕᖓᓂ. ᑖᓐᓇ Mayfair ᑕᕐᕆᔭᕕᖓ 1074 Bank Street-ᒦᑦᑐᖅ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᑲᓂ ᓂᐅᕕᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ ᐃᓯᕈᑎᒻᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᓂᐅᕕᕈᓐᓇᕐᒥᔪᑎᑦ ᐃᓯᕈᑎᒻᒥᒃ, ᑖᓐᓇ eventbrite.ca-ᒦᑦᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᕿᓂᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ Mayfair Crafters Movie Afternoon. Yeah, ᐊᑦᓱᐊᓗᒃ Ocean's Eleven ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ Las Vegas-ᒥ, ᐊᓕᐸᙳᐊᖅᑐᐊᓗᐃᑦ Bellagio-ᒥ, ᑖᕙᓂ Las Vegas-ᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᑐᕚᒦᑦᑐᐃᑦᑕᐅᖅ ᓱᓕᓛᒃ ᑐᐱᖅᑑᑦ 23-ᖑᓕᖅᐸᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᐱᖅᑑᑦ 23, 8 ᐅᓪᓛᓴ 2 ᐅᓐᓄᓴᒻᒧᑦ ᓂᐅᕕᒐᑦᑎᑦᓯᓛᖅᑐᐃᑦ Great Glebe Garage Sale. ᑖᓐᓇ ᐊᒥᓱᐊᓗᓐᓄᑦ ᐅᐸᑦᑕᐅᓲᖅ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓐᓂᒃ ᓇᓂᓯᕈᓐᓇᕋᓱᐊᖅᑐᑎᑦ ᓂᐅᕕᒍᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᑖᕙᓂ Great Glebe Garage Sale-ᒥ. Yeah, ᑕᒡᒐ ᑖᕙᓃᓛᖅᑐᑦ ᑐᐱᖅᑑᑦ 23, 8 ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ, ᐱᔭᕇᑦᑕᖅᑯᐃᑦ 2 ᐅᓐᓄᓴᒻᒥ. ᐃᓛ ᓯᓚᓗᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᑲᔪᓯᓛᖅᑐᑦ, ᑕᒡᒐ ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᐅᑉᐸᑦ ᓇᓗᓇᙱ ᐊᒥᓱᐊᓘᓛᖅᑐᑦ, but, yeah, ᓯᓚᓗᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᑖᕙᓂ ᓂᐅᕕᑦᑎᑦᓯᔪᐃᑦ ᓱᓕᓛᒃ ᓯᓚᒦᓛᖅᑐᐊᐲᑦ. ᐃᓛ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᑕᒡᒐ gggs@glebeca.ca. ᑖᓐᓇ Glebe Community Association-ᑯᓐᓄᑦ ᐱᓕᕆᔭᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ. ᐊᑯᓂᒻᒪᕆᒃ ᑖᒃᑯᐊ Great Glebe Garage Sale-ᒥ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᓕᖅᑐᑦ. ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᓱᓕ Powwow Pitch. Powwow Pitch ᑮᓇᐅᔭᓂᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᑎᑦᓯᕗᖅ. ᑮᓇᐅᔭᓂᒃ ᐱᑖᕋᓱᐊᕈᒪᒍᕕᑦ, ᓇᒻᒥᓂᖃᕈᕕᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑮᓇᐅᔭᑦᑖᑦᓯᓛᖅᑐᐊᐲᑦ ᐃᓕᓴᕆᓪᓗᑎᒃ. ᑕᒡᒐ ᓵᓚᖃᕋᓱᐊᕈᒪᒍᕕᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ Powwow Pitch, ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ powwowpitch. org/pitch. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊ June 1-ᖑᓚᐅᖅᑎᓐᓇᒍ ᑕᑕᑎᒋᐊᓖᑦ, ᑕᒡᒐ powwows-ᒦᖃᑦᑕᓛᕐᒥᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᓂᕈᓐᓇᖅᑕᑎᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᑲᓂ, ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔪᐊᐲᑦ ᑖᒃᑯᐊ Powwow Pitch, ᑕᐃᓐᓇ Bernice Kootoo Rice, Bernice Kootoo Clarke ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥᐅᑕᐅᓕᖅᑐᖅ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᓯᒪᔪᔪᑦᑕᐅᖅ Powwow Pitch. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐊᓪᓚᐃᑦ ᑕᒫᓂ Ontario-ᒥᐅᑕᐃᑦ ᑲᑎᒻᒪᑎᑦᓯᓛᖅᑐᐃᑦ ᓯᓚᒥ, ᓄᓇᒥ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᖃᑦᑕᖅᑐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒻᒪᑎᑦᓯᓛᖅᑐᐊᐲᑦ Nishnawbe Aski Nation. ᑲᑎᒻᒪᓛᖅᑐᑦ Thunder Bay-ᒥ. ᖁᓪᓗᖅᑐᔾᔪᐊᖅ ᑖᕙᓂ Thunder Bay. May 27 ᐊᒻᒪᓗ 28. ᑖᕙᓂ Thunder Bay Best Western ᓯᓂᑦᑕᕕᖓᓂ ᑲᑎᒻᒪᑎᑦᓯᓛᖅᑐᑦ, ᑕᒡᒐ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᑐᙵᓱᑦᑎᑦᓯᒐᔭᖅᑐᑦᑕᐅᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓚᐃᑦ ᑲᑎᖃᑕᐅᒍᒪᒍᕕᑦ ᑖᕙᓂ ᑐᑭᓯᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ nfo@tagcreativestrategy.com. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᖄᓚᖔᓪᓗᑎᑦ 807-622-1979-ᒥ. ᐊᒻᒪᓗ Minwaashin Lodge, ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᐊᕐᓇᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᙵᕕᒃ ᐊᕐᓇᓄᑦ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᐋᑐᕚᒦᑦᑐᖅ. Minwaashin Lodge, ᑕᓪᓕᒻᒥ ᑐᐱᖅᑑᑦ 22, 11 ᐅᓪᓛᓴ, 3 ᐅᓐᓄᓴᒃᑯᑦ. ᑕᒡᒐ ᑲᑎᒻᒪᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓛᖅᑐᑦ ᒥᖅᓱᑎᓪᓗᒋᑦ ᓴᐸᖓᓕᕆᓂᕐᓗᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ Minwaashin Lodge. ᑕᒡᒐ ᑕᐃᑲᓃᒍᒪᒍᕕᑦ, 2323 St. Laurent Boulevard-ᒦᑦᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ Minwaashin Lodge ᐃᓪᓗᖓ, 2323 St. Laurent Boulevard. ᑕᒡᒐ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᑎᑎᕋᕈᓐᓇᖅᑕᐃᑦ culture@minlodge.com, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐅᖄᓚᓪᓗᑎᑦ 613-741-5590. ᓇᕿᒃᑲᓐᓂᓗᒍ ᑖᓐᓇ 239. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᐱᖅᑑᑦ 25, 6 ᐅᓐᓄ 10-ᒧᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑕᐱᕇᑦ ᖁᕕᐊᓱᑎᑦᓯᓛᕐᒥᔪᐃᑦ National Arts Centre-ᒥ, ᑕᒫᓂ Ottawa-ᒥ. ᑖᓐᓇ ᐃᓯᕈᒪᒍᕕᑦ ᐊᑭᖃᖅᑐᑦ, ᑕᐃᑲᓂ ᓂᕆᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓛᖅᑐᑦ ᐃᓄᑦᓯᐅᓂ ᐃᓚᓯᒪᔪᓂ ᒪᒪᕈᑎᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᖁᕕᐊᓱᑎᑦᓯᓛᕐᒥᔪᑦ ᑕᑯᓐᓇᑎᑦᓯᓛᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ Beatrice Deer ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖃᑦᑕᓛᖅ ᑕᐃᑲᓂ ᐊᒻᒪᓗ Eva Deer. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᑲᓂ ᑕᑯᕋᑦᓴᐅᓛᖅᑐᐊᐲᑦ ᑕᐱᕇᑦ 2026-ᒥ. ᐊᓯ ᑕᐃᑯᖓ ᓂᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ, ᖁᕕᐊᓱᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ, ᑕᒡᒐ ᐃᓯᕈᑏᑦ ᓂᐅᕕᕆᐊᓖᑦ itk.ca-ᒥ ᑕᑯᑦᓴᐅᕙᓗᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐱᕇᑦ 2026. ᐊᐃ, ᑖᓐᓇ Beatrice Deer ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖅᑎᖏᑦ ᑕᐃᑲᓃᓛᖅᑐᐊᐲᑦ Eva Deer-ᒥ ᐃᓚᐅᓪᓗᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ Beatrice Deer ᓄᑖᒥ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓂᖅᑐᐊᐲᑦ. ᑖᓐᓇ Beatrice Deer ᓂᔾᔭᐅᓯᐊᖓᓂ ᑐᓵᕋᓛᒃᑲᐃᓐᓇᕈᑦᑕᖃᐃ ᓇᐃᑦᑐᒻᒥᒐᓪᓚᒃ ᖃᐅᔨᑐᐃᓐᓇᓂᐊᕋᑦᑕ ᖃᓄᐃᑦᑑᒻᒪᖔᑦ ᓂᔾᔭᐅᓯᖏᑦ. ᑕᒡᒐ Beatrice Deer ᓄᑖᒥ ᑐᓵᑲᐃᓐᓇᓯᔭᕗᑦ Arranged. ᑖᓐᓇ Inuit Legend-ᒥ ᑐᓴᖅᓴᐅᔪᑦ. ᑐᓴᖅᓴᐅᕙᖃᐃ. ᑕᒻᒪᕋᒪ ᒪᒥᐊᓇᖅ, ᑕᒡᒐ ᑐᓴᖅᓴᐅᖔᓕᖅᐳᖅ. ᐅᑯᐊ ᐊᒥᓱᐊᓘᒻᒪᑕ ᓇᕿᕆᐊᓖᑦ, ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᓇᓗᓇᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᓇᓪᓕᐊᑦ ᓇᕿᓪᓚᕆᐊᖃᕐᒪᖔᑦ. ᓱᓕᓛ ᑐᓴᖅᓴᐅᕙᓪᓚ. ᑐᓴᖅᓴᐅ. All right. ᑕᒡᒐ ᑖᓐᓇ Arranged ᑐᓵᔭᕗᑦ Beatrice Deer ᐊᒻᒪᓗ Johnny Saunders ᐃᙱᖃᑦᑕᖅᑕᖓ ᑖᓐᓇ. Yeah, ᑕᒡᒐ ᑐᓵᒍᒪᓐᓂᕈᕕᑦ ᐃᓗᐃᑦᑐᖓ ᑖᑦᓱᒥᖓ Arranged ᑐᓵᕆᐊᖅᑐᕈᓐᓇᖅᑕᐃᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ YouTube-ᑯᓐᓄᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ Spotify ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑉᐹᓂ CKCU-ᒥᑦᑕᐅᖅ ᑐᓴᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᓪᓚᕝᕕᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᓪᓚᕝᕕᒃ ᑐᓴᖅᓴᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ CKCU 93.1 FM ᐱᖓᔪᐊᒥ 11 ᐅᓪᓛᓴ ᖁᓛᓂᒧᑦ. ᑕᕝᕙ ᑐᓴᖅᓴᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ckcufm.com-ᒥᑦᑕᐅᖅ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᓂᔾᔭᐅᓯᐊᖃᑦᑕᖅᑐᒍᑦ, ᐅᖃᖅᑎᐅᖃᑦᑕᖅᑐᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᔭᓯ ᖃᙳᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓖᓇ ᐋᕆᐊᒃ. ᐃᓛᒃ, ᑕᒡᒐ ᓄᑖᕌᐱᓐᓂᒃ Beatrice Deer ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᔪᒥᓂᐊᐱᒃ. ᑕᒡᒐ ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐅᓇ ᓇᕿᑲᐃᓐᓇᕐᓚᐅᓪᓚᕋ. You are tuned into CKCU 93.1 FM in Ottawa. ᐃᓛᒃ, ᑐᓴᖅᓴᐅᔪᒍᑦ ckcufm.com-ᒥ ᐊᒻᒪᓗ 93.1 FM ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ, Anishinaabe ᓄᓇᖓᓂ, ᑕᑯᑦᓴᐅᓗᑕᑦᑕᐅᖅ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ YouTube, Facebook-ᑯᑦᑕᐅᖅ ᑕᑯᑦᓴᐅᔪᑦ cable-ᒥᓗ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐋᑐᕚᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᓕᕋᑦᑕ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐋᑐᕚ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑐᑭᓯᒋᐊᑲᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓂᐊᓕᖅᑐᐊᐲᑦ football-ᑐᓂ, ᑕᒫᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐅᐸᖅᑑᑦ ᕿᓐᓂᖅᑕᐃᓗ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓛᓕᕐᒥᔪᑦ. ᑐᐱᖅᑑᑦ 29-ᒥ ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ pre-season-ᖑᓂᕋᖅᑕ Montreal Alouettes-ᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ Lansdowne. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ Montreal-ᓄᑦ ᐋᑐᕚᑦᑕᐅᖅ ᐊᑦᓱᐊᓗᒃ ᐊᑭᕋᖃᑦᑕᓕᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ Walter Cup-ᒥ ᓵᓚᖃᕋᓱᐊᖅᑐᑦ PWHL-ᒥ, Ottawa Charge ᐊᒻᒪᓗ Montreal Victoria-ᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᓈᑦᓰᖑᔭᒥ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑐᑦ. Game 3-ᒥ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑐᐊᐲᑦ ᐋᑐᕚ ᓵᓚᖃᓚᐅᖅᑐᐊᐲᑦ, ᓵᓚᖃᒻᒪᑕ ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᓛᓕᕐᒥᔪᐃᑦ ᐋᑐᕚᒦᓛᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ CTC-ᒥ, ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᒥ ᑕᐃᓐᓇ Kanata-ᒦᑦᑐᖅ. ᐃᓛᒃ ᑕᒡᒐ ᑖᒃᑯᐊ Ottawa Charge ᓵᓚᖃᕆᐊᓖᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Montreal ᓵᓚᖃᖅᐸᑕ ᐋᑐᕚ ᐲᑦᑎᑕᐅᓂᐊᖅᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ Montreal ᓵᓚᖃᑦᑕᖅᑯᐃᑦ Walter Cup-ᒥ. ᑭᓯᐊᓂ ᐋᑐᕚ ᓵᓚᖃᖅᐸᑦ ᓱᓕ ᑲᔪᓯᓂᐊᖅᐳᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᐱᖅᑑᑦ 23-ᒥ ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᑦ, ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᐸᑕ Game 5. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓇᐅᕋᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ, Ottawa Titans, ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒥᔪᐃᑦᑕᐅᖅ, ᑕᒡᒐ ᐃᑉᐸᑦᓴᖅ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ New York Boulders-ᓂ, ᓵᓚᖃᓚᐅᖅᑐᐃᑦ Ottawa Titans 14-ᓂ, ᑕᒡᒐ 14 to 1 ᓵᓚᖃᓚᐅᖅᑐᐃᑦ. ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᓛᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊᓴᐃᓐᓇᐃᑦ Ottawa Titans ᐊᒻᒪᓗ New York Boulders. ᑕᒡᒐ 11 ᐅᓪᓛᓴᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ, ᐋᑐᕚ ᐱᙳᐊᕐᕕᖓᓂ 300 Coventry Road-ᒦᑦᑐᖅ, ᑕᐃᓐᓇ Vanier-ᒦᑦᑐᖅ, Ottawa Stadium. ᐃᓛᒃ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ ᐊᓇᐅᕋᙳᐊᖅᑐᓂᑦ Ottawa Titans, ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᑦ 11-ᒥ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᕈᓐᓇᖅᑐᓯ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ Atletico, Ottawa Atletico, ᑐᑭᖅᓯᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᖅᓴᓐᓂ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᕐᒥᔪᐃᑦ Lansdowne-ᒥ, ᐃᑉᐸᑦᓴᖅ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ Halifax Wanderers-ᓗ. ᑖᒃᑯᐊ Ottawa Atletico ᐴᖅᓯᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᐊᑕᐅᓯᒻᒥ ᓵᓚᖃᓪᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ Halifax Wanderers. ᑕᒫᓂ ᐋᑐᕚᒥ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᓛᖅᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ Ottawa Atletico ᓈᑦᓰᖑᔭᒥ ᑐᐱᖅᑑᑦ 24-ᖑᓕᖅᐸᑦ. 2 ᐅᓐᓄᓴᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᑦ, ᐱᒋᐊᓛᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᑯᓐᓇᕆᐊᖅᑐᒍᒪᒍᕕᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ Ottawa Atletico ᐱᙳᐊᓛᖅᑐᑦ Forge-ᑯᓐᓂᑦ ᐊᑭᖃᓛᖅᑐᑦ, ᐊᑭᑦᑐᕋᓛᖅᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ. ᐄ, Lansdowne-ᒥ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑦ, ᓯᓚᑦᓯᐊᕙᐅᑉᐸᑦ ᐊᑦᓱᑦ ᑲᔾᔮᕐᓇᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ Canadian Tire Centre-ᒥ ᑕᐃᓐᓇ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅ Kanata-ᒥ. ᑐᐱᖅᑑᑦ 23-ᖑᓕᖅᐸᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓯᐅᑎᔾᔪᐊᕌᓗᐃᑦ Monster Trucks-ᖑᓂᕋᖅᑕᐃᑦ, Monster Truck Spectacular ᑕᐃᑲᓃᓛᖅᑐᑦ. 2-ᒥ ᐱᒋᐊᓛᖅᑐᑦ ᒪᑐᑦᑕᖅᑰᑦ. ᑕᒡᒐ ᒪᑐᐃᓛᖅᑐᑦ ᑕᐃᑯᖓᓴᕋᐃᒍᒪᒍᕕᑦ 12:30-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓱᕋᔮᕈᓐᓇᓛᖅᑐᓯ ᑕᐃᑯᖓᓴᕋᐃᒍᕕᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᒥᕐᕈᐊᑦᓯᐊᕈᒪᓐᓂᒍᕕᒋᑦ ᓄᓇᓯᐅᑎᔾᔪᐊᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑖᕙᓂ Monster Truck Spectacular-ᖑᓕᖅᐸᑦ Honda-ᓂ ᐱᓲᑎᓐᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓕ ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑕᑯᑦᓴᐅᓛᕐᒥᔪᑦ ᑕᐃᑲᓂ. ᐊᑦᓱᑦ ᖁᕕᐊᓇᕈᓇ. ᑕᒡᒐ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓯᒍᑎᒻᒥ ᐊᑭᖃᖅᑐᖅ. ᑕᕝᕙ ᐱᙳᐊᕕᒻᒥ ᐃᓯᒍᒪᒍᕕᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᑯᓐᓇᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᓯᐅᑎᔾᔪᐊᑦ ᐊᑭᖓ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑕᕋ ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᙱᓇᒃᑯ ᑕᒡᒐ ᑐᐱᖅᑐᑦ 23-ᒥ ᐱᙳᐊᕕᔾᔪᐊᒦᓛᖅᑐᐊᐲᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᕝᕙᑐᐊᑲᐃᓐᓇᖅ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓕᕇᑦ ᐋᑐᕚᒥ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᓂᔾᔭᐅᓯᐊᖃᑦᑕᖅᑐᐊᐲᑦ ᐱᐅᙳᐊᓛᖅ ᑖᓐᓇ Christine Tootoo Juno-ᒥ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᑐᐊᐲᑦ ᓂᐱᓘᖅᓯᒪᔭᖓᓄᑦ ᐊᓂᕐᓃᑦ ᓱᓕ. ᑖᓐᓇ ᐊᓂᕐᓃᑦ ᓱᓕ ᑐᓴᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓕᖅᑐᖅ ᑖᑦᓱᒥᖓᑦᑕᐅᖅ Spotify-ᒃᑯᑦ. ᐊᑦᓱᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᑖᓐᓇ Christine Tootoo ᐊᒻᒪᓗ Charlotte Qamaniq ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᐊᐲᑦ ᑖᕙᓂ Junos-ᓂ ᓵᓚᖃᑕᐅᕋᓱᐊᓚᐅᖅᑐᑦ. ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᓄᑖᒥ ᐊᓂᕐᓃᑦ ᓱᓕ. ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᔪᔪᖅ Qamaniq Records-ᑯᓐᓄᑦ. ᓂᐱᓘᖅᑕᐅᔪᔪᖅ Christine Tootoo ᑲᑕᔾᔭᖃᑦᑕᕐᓗᓂ ᐱᓯᓐᓂ ᐃᙱᕐᓗᓂ ᑕᒡᒐ ᕿᓚᐅᔾᔭᓪᓗᓂ, ᑐᓵᖃᑦᑕᕈᓐᓇᖅᑕᓯ ᐊᓂᕐᓃᑦ ᓱᓕ. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐱᖅᓯᖅ, ᑖᕙᓂᑦᑕᐅᖅ Junos-ᓂ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᕋᓱᐊᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᓯᖅ, ᓇᔭᕇᓐᓄᑦ ᑲᑕᔾᔭᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ, ᓂᔾᔭᐅᓯᐊᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ ᐊᔾᔨᐅᓗᐊᙱᑦᑐᓂᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑖᕙᓂ Junos-ᓄᑦ ᐱᖃᑕᐅᕋᓱᐊᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐅᓂᒃᑳᑦᑐᐊᒥ ᓂᐱᓘᖅᓯᒪᓪᓗᓂ Legends. ᑕᒡᒐ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑕᔾᔭᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓵᕋᓛᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕐᓚᕗᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᓂ ᓂᐱᓘᖃᑦᑕᒻᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᓯᖅ. ᑕᒡᒐ ᖃᓗᐸᓕᒃ. ᐄ, ᑕᒡᒐ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖅᓯᖅ. ᑲᑕᔾᔭᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓂᔾᔭᐅᓯᐊᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐊᔾᔨᐅᓗᐊᙱᑦᑐᓂᑦ. ᑖᒃᑯᐊ Yellowknife-ᒥᐅᑕᐃᑦ, ᐃᓄᑯᓗᐃᑦᑕᐅᖅ, ᐱᖃᑕᐅᕋᓱᐊᓚᐅᖅᑐᑦ Junos-ᓂ, ᖁᕕᐊᓇᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓅᖃᑎᕗᑦ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ. ᒫᓐᓇᕈᓗᒃ ᐱᔭᕇᓐᓂᐊᓕᖅᑐᒍᑦ, ᖁᓚ ᑕᒡᒐ ᐃᓱᐊ ᐊᑦᓱᑦ ᓱᑲᑦᑐᒥ ᓴᖅᑭᔮᖅᐳᖅ. ᑕᑯᑦᓴᐅᑲᓐᓂᓛᖅᑐᑦ ᑖᓐᓇ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᑦ ᐊᐃᑉᐱᖅ May 26, ᑐᐱᖅᑐᑦ 26-ᒥ. 10-ᒥ, 10 ᐅᓪᓛᓴ ᑕᑯᑦᓴᐅᓛᖅᑐᑦ ᑖᑦᓱᒧᖓ uvagut.tv. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓪᓗᒥ ᑲᔪᓯᓂᐊᒻᒥᔪᒍᑦ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ ᓄᖅᑲᖅᐸᑦ ᑖᓐᓇ ᑲᔪᓯᒃᑲᓐᓂᓚᖓᔪᒍᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ 10:45-ᒥ ᑖᑦᓱᒧᖓ CKCU FM 93.1 ᑕᒫᓂ Anishinaabe ᓄᓇᖓᓂᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ckcufm.com-ᒥ. ᑕᕝᕙ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓵᑲᓐᓂᕈᒪᓐᓂᒍᕕᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᑦ, ᑐᓴᖅᓴᐅᑲᓐᓂᓂᐊᖅᑐᑦ ckcufm.com-ᒥ. 11-ᒦᖔᓪᓗᓂ ᑖᓐᓇ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓂᐊᓕᖅᐳᖅ ᓂᐱᓘᖅᓯᒪᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᑖᓐᓇ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂ ᑐᐱᖅᑐᑦ 19-ᒥ. ᐄ, ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑐᓵᖃᑦᑕᒍᒪᕗᒍᑦ ᐃᓕᑦᓯᓐᓂ, ᑖᓐᓇ ᐱᔪᒐᓗᐊᖅᑕᒐ Alaska-ᒥᐅᑦ ᐊᔾᔨᓘᓕᕆᔭᐅᔪᔪᑦ, ᑖᓐᓇ Facebook-ᒥ ᑐᔫᔪᔪᖓ ᑖᓐᓇ Nunavut Hunting Stories-ᑯᓐᓄᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐊᖏᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᐊᓕᐸᐅᓱᒋᓗᓂ ᑎᑎᕋᕝᕕᒋᓚᐅᒐᓗᐊᖅᑕᒐ ᐊᐱᕆᓪᓗᒍ ᐊᔾᔨᓘᖅᑕᒥᓂᖓ ᑕᑯᑦᓴᐅᖁᓪᓗᓂ, ᑭᓯᐊᓂ ᐊᖏᙱᒻᒪᑦ ᑕᒡᒐ ᓈᓚᑦᑕᕗᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓪᓚᕆᐅᔪᖓ ᓄᐊᖃᐅᔪᒪᒋᑦ. ᑕᒡᒐ ᐃᓕᑦᓯᓐᓂᑦ ᑐᓵᒍᒪᕗᒍᑦ, ᑕᑯᒍᒪᕗᒍᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᓂᒃ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᒻᒪᖔᑉᐱᑦ ᐃᕝᕕᑦ ᓄᓇᓕᕋᓛᖓᓂ. ᑕᒡᒐ news@uvagut.tv-ᒧᑦ ᑐᔪᐃᒍᓐᓇᖅᑐᑎᑦ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐊᔾᔨᙳᐊᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑎᑎᖅᑲᐅᓯᕐᓂᒃ. Yeah, news@uvagut.tv. ᐄ, ᑕᒡᒐ, ᐄ, ᑕᕝᕙᑦᑐᐊᖅ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓚᕆᒃ ᑕᑯᓐᓇᕋᑖᕋᑦᓯ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᖁᔭᓕᒻᒥᔪᖓᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᑐᕚᒥᐅᑕᐅᖃᑎᕗᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᐊᓕᒻᒪᑕ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒥ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑭᑦᔨᓯᐱᒃᑯᓐᓄᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᑦ. ᒪᑦᓇᓪᓗᐊᕕᒃ ᐅᕙᒍᑦ TV ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Eric Anoee ᐊᒻᒪᓗ ᓘᓯ ᑐᓗᒑᕐᔪᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒥᓱᐊᓗᐃᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ Montreal-ᒥ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓚᕆᑦᑕᐅᖅ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᒻᒪᑕ. ᓇᑯᒻᒦᕈᒪᒻᒥᔭᕋ ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑎᑦᑎᔪᖅ, ᐊᐃᐱᓕ ᐆᑦᑐᕙᒃ, ᐅᓪᓗᒥ ᑕᕝᕙᓂ CKCU-ᒥ ᐅᖃᓪᓚᕝᕕᖓᓂ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑐᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᐅᓪᓗᒥ ᑕᕝᕙᓃᒻᒥᔪᖅ Sam Montreal-ᒥ ᐃᖅᑲᓇᐃᔭᖃᑕᐅᖃᑦᑕᒻᒥᔪᖅ. ᐃᓛ, ᑕᒡᒐ ᑕᕝᕙ ᐃᓱᐊ, ᑕᑯᑦᓴᐅᒃᑲᓐᓂᓛᖅᐳᑦ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᖏᑦ ᐱᖓᔪᐊᒥ ᐊᐃᑉᐱᖅ ᑐᐱᖅᑐᑦ 26-ᒥ. ᑕᕝᕙ Carleton ᓯᓚᑦᑐᓴᕐᕕᔾᔪᐊᖓᓂ ᐋᑐᕚᒥ. ᖃᓪᓗᓇᐅᔭᖅᑐᓂᒃ ᑐᓵᓂᐊᓕᒻᒥᔪᒍᑦ 10:45-ᒨᖅᐸᑦ. ᑖᑦᓱᒥᓴᐃᓐᓇᖅ ᑭᑦᔨᓯᐱ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᓇᐃᑦᑐᓂᒃ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒡᒐ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᓈᓚᒃᑲᕕᑦᑕᐅᖅ, ᓈᓚᑦᑐᓄᑦᑕᐅᖅ CKCU 93.1 FM-ᒥ. ᐄ, yeah, ᑕᕝᕙ ᐅᖃᖅᑎᐅᔪᖓ ᓯᐅᑎᐊᐱᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᑕᒡᒐ ᑕᑰᑎᓛᕆᕗᒍᑦ ᐱᖓᔪᐊᒥ. CKCU-ᒥ ᓈᓚᙱᒃᑯᕕᑦ ᑕᒡᒐ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᓱᓕ, ᐃᓛ ᑭᑦᔨᓯᐱᒥᒃ ᑐᓵᒍᒪᒍᕕᑦ ᑕᒡᒐ ckcufm.com-ᒦᑦᑐᑦ. ᐄ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒡᒐ YouTube-ᒃᑯᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV ᑕᑯᑦᓴᐅᖃᑦᑕᖅᐳᑦ, cable-ᒃᑯᑦ, Facebook-ᒃᑯᑦ, ᐊᑦᓱ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃᑯᑦ ᐊᔪᕐᓇᕈᓐᓃᖅᑐᑦ. ᐃᓛ, ᖃᑦᓯᒨᓕᕋᓗᐊᖅᐸ? ᐱᔭᕇᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑐᒍᑦ. ᐋᑐᕚᒥ ᓯᓚᑦᑎᐊᕙᐹᐱᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᑭᓯᐊᓂ ᒪᖅᑲᓇᕋᓚᖅᑐᑦ ᓯᓚᓗᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᑦ. ᐋᑐᕚ ᓯᓚᖓ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᓇᓗᓇᖅᑐᕆᐊᓘᖃᑦᑕᖅᑐᑦ, ᑕᕝᕙ ᕿᓚᒻᒦᑦᑐᐃᑦ ᐊᐅᓚᔾᔪᐊᖅᑐᑦ jet stream ᑕᑉᐹᓃᑦᑎᐊᒻᒪᑦ ᐋᑐᕚ ᑕᒫᓂ ᓯᓚᖓᓂ ᐊᓯᐅᓕᖃᑦᑕᖅᑐᑦ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ.